Dus tösse vastelaovend en kameraoj zègk ik ein komma. Wat hebben de inwoners van de beide Limburgen, Duitstalig België en de regio rond Aken met elkaar gemeen? Het carnavalsvirus natuurlijk. Dat carnaval, oftewel vastelaovend in het Limburgs, verbroedert, dat wisten we al. Maar nu is daar een nieuw hoofdstuk aan toegevoegd door middel van een carnavalslied Vastelaovend maakt vrunj, oftewel carnaval maakt vrienden. Vastelaovend maakt vrunj, bring os same en verbund. Dit grenzeloos gesjenk is os gegaeve. Same aan die vrundsjap leuve, same in die vrundsjap leuve, door de vastelaovend kallerai veur het laeve. Ik leep al jaore eigelik rondj met het idee om dao ein leedje euver te make. Maar op een gegaeve moment bin ik met Noël Lebens aan de praot gekómme. En dat is deputé van cultuur. Dao woorte we hiel enthousiast euver. En nao mekaar toe woorte we steeds enthousiaster. En toen is dat eigelik oetgegreujd tot ein idee van, nou, dit gaon we gewoen doon. Same aan die vrundsjap leuve, same in die vrundsjap leuve. Het was nog niet eenvoudig om de 25 zangers van verschillende verenigingen bij elkaar te krijgen in deze professionele studio. De Nederlandse carnavalsverenigingen vaardigden ieder één persoon af, de buitenlandse mochten twee personen sturen. Ja, ich denke, die Idee ist hervorragend, weil Brauchtum und die Pflege des Brauchtums, und wenn es der Karneval ist, ist grenzüberschreitend. Das haben wir von unseren Vorfahren schon gelernt. Das war ja die erste Verbindung eigentlich nach dem Kriege, dass die Karnevalisten die Grenzen überschritten haben. Und wenn man jetzt trinational arbeiten kann, dann finde ich das sehr hervorragend. Ja, dit samezinge vond ik uniek. En dat zuuste al dat os drie dialecte van de drie lenj hiel nauw opein aanslote. Want we hauwe op een uur tied met totaal niet professioneel minse toch dat refreintje gezonge. Dus dat bewijst dat we gewoen same hure. Zo eenvoudig is het. Dat er af en toe een valse noot bij zat, mocht de pret niet drukken. Naast het opnemen van het lied ging het vooral om de vriendschappelijke banden weer eens aan te halen. Want zoals het lied al zegt, vastelaovend maakt vrunj. Ja, es gibt eine jahrzehntelange Freundschaft zwischen Velden und Straelen im Karneval. Und wir sind eingeladen worden von unseren Freunden aus Velden, von der Wuilus, bei diesem Projekt mitzumachen. Und es ist eine super Sache. Ich vond het hiel gezellig. Het zijn allemaal gezellige mensen. En ze hebben nog altijd gaer het drepke, dus soms...